Rongko, bro. Kone wara rongko na ake. Mori poda, ti wara kone rongko satako ke. Lao ra, Rombe, ta na'o di bela. Rombe, ta na'o dengan maki. Puasa wali. Ini lebih puasa ni, kone sakali. Sisi lao di puasa binde. Kere malu. Anu, ne'e nahu conggo rongko do ina lami de. Conggo 5.000. Awa de golong conggo ni. Conggo mu, conggo ma kene rica sampuru. Na, poda, poda. Rica. Poda, poda, poda. Piti amamu satumba, nggomi e. Cocok semua. De piti nahu si tana, piti amaku. Tidak salah. Nah, isto iya ka, maka. Nah, ti loa, berapa sah, berapa sah. Jangan lagi, saya mana dong tadi rokok ini, mana kita? Wa asap ya ampun, orang pake yang wa'ur de. Wa'ur ce de, orang pake yang de. Na si orang pake. De sae. Ba ede aina terus kau ede. Iya, iya. Dahu kabuntu, tui kadudu Baba Bima ka, na bonte-bonte rongko ka. Dahu. Nah, iya romo to. Pala aina sangulu-ngulu ra obu na tari, kombi na saru kai tiur ndai ta. Hei, na maringu ko lako ro. Ha? De maringu nggomi e. Ne'e mpanga wali labo wura puasa. Hei, na jaga di rongko ke, Muse, pede ra bi'a ta kamu de. De wati na wara ede rongko ni de. De, de ni. Kerja lah. Bantu mu si. De be ra pala wara ke de. Sura mai ke na. Nami de hobi make, tapi wunga serius ngampa ni. Nari-nari de. Iya. Obat ke Baba Bima. Bismillah, bro. Bismillah. Hei, bismillah, bro, mpanga? Assalamualaikum. Kiri, kiri. Nope. Ya, wara si te pa. Bune haba harim mu, ari sae? Harim wa'ur paki, mau ra ti temu siwe, ti na wa'u nggori sakola ke, ta mpake. De aina kandede ni, sae. Ira e, wa'u made ruma e. De ringu si. De pusi ade ku e. Ira de syukur ruma e, ampo si na eda nahu ne weha wea rongko na de. Ira syukur wati eda na. Ira, de ni rongko la kan ba au de? Oke. Ti ja ne mena rongko nggomi, Muse, ro? Ha? Wati, sae, mada mene ro mai tala labo ita de. Ya, na wa'u raka eda na ari rima nggomi ne, ra mala ara kan de. Ou Fafa ka. Nahu jam nguat tei ma ne'e ringa wa'u ceramah nggomi doho ke. Ou Fafa ka. Iya, iya. Hai. Ade rima na ne rongko na ke. Ede kanta au, ede kanta mpanga wura puasa de. De gara-gara nggomi de, raka ya mati ke. Mai ta lao lu'u ra ina kau e. Oh, ede wa'ura, ede kanta au de. Di kau kan de ceramah de, au ceramah de sia, ta kade au. De mai, wa'ura raka wali nahu ka. Mai doho ta ake nggomi, Fafa, ta ake. Nahu jam ceramah nggomi dua ke. Made ki rongko to'i-to'i. Mbui pu kelas pila si, Muse? Yo. Mbui kelas pila? Kelas 3, ne TK kelas 3 SMA. Fafa? Iyo, mada ampo nggori tamat ta. Na'e de ni, pala na'e taho ampo rongko, ti taho. Rongko ke, de tio si, merokok menyebabkan kanker mulut, na ina. Iya. De asa nahu de na kombi kanker romo ra asa nahu tenggo rongko rau de. Ndadi nggomi doho de, na'e taho si ngupa piti ndai ampo loa rongko. Iya, ta. Ringa de, Fafa? Iyo ta, sae. Nah, Muse, ringa? Iya, ringa ta, ringa ta. Nah. Ciri rongko re, Fafa. Iyo ta, sae. Nah, ita si ma rongko mena ma kento ake, nggomi doho, ma repo re. Wa'u nggori de ni, nggori ringa ceramah de. Iya, ta. De kombi mada doho ma losa ni, sae, mada doho ma doho ta ari. Nah, lao ra, lao ra. Iya, iya. Tapi ya, sae. Iya ra. Ti pu loa eda doho nahu de, wunga serius pa akande. Wara ku uma ke. Ya, ku ma kiri ndai de. Nah, coba bedi nahu ke. Nai wa'ur made ruma e. Wes mata jar made ulu nahu si. De mpara nggomi doho nahu lobi e. Merae. De be wali rongko na ta ake wa'u re? Na wa'ur wa'a wali ba la Muse rau ka. De da bae poda ana doho ka ma na'e. Wa'ur nggori ceramah, wa'ur wa'a wali na rongko ka re. Ringu ana doho ari di ka ma na'e, da bae poda. Nai wa'ur made ruma e. Terus mata jar made ulu nahu si. Mpara nggomi doho nahu lobi e. De be wali rongko na ta ake wa'u re? Na wa'ur wa'a wali ba la Muse rau ka. De da bae poda ana doho ka ma na'e. Wa'ur nggori ceramah, wa'a wali rongko ka re. Cerita na wali. Ala e, cerita na wali.